jabu, la lit si magin, pinakit la ertahan. Ngataken bujur pusuh kami man Bandu. Mbokap buah page-page si nisuan, janah pe merih bage manuk niasuh. Ajari kami ersembah Bandu, Tuhan, lah malem ate ras dame i bas pusuh. Mejuah-juah man banta kerina, mari ope si dengkehken Kata Dibata arah Pustaka Si Badia si jadi bandu nungenta i bas paksa enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man Bandu i bas kesempaten man kami kerina, guna megiken kerna Kata Tuhan arah Pustaka Si Badia nari, si jadi bandu nungen i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan. Hadir Kam alu kuasa Kesahndu Si Badia, pimpinndu kami i bas kami ndengkehken kerna Kata Tuhan, baik si ndengkehken Kata Tuhan enda, bage pe kemahenndu si nehken katandu si dem alu kekurangen. Gelah ngasup ia erbelas kerna Kata Tuhan, nuriken kerna isi pusuh Tuhan. Ngerana Kam, o Bapa, sebab kami kerina anak-anakndu enggo sikap guna ndengkehken kerna katandu. I bas Jesus Kristus kami reh man Bandu. Amin. Perpulungen Tuhan, Kata Dibata si jadi teks Alkitab i bas paksa enda, ibuat i bas kitab Ulangen pasal 16 ayat 9 seh 10. Ulangen 16 ayat 9 seh 10, bagenda nina Kata Tuhan. Beligai 7 minggu i bas kam menaken rani gandumndu, kenca bage maka bahanlah kerja rani guna pehaga Tuhan Dibatandu, alu maba persembahen ukur meriah man baNa, buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu. Kekelengen Tuhan, pengajaren kerna kerja rani man kalak Israel, e mekap sada pengajaren si seh kal pentingna. E maka itulisken ka i bas kitab Ulangen enda. Bagi sieteh, kitab Ulangen sengaja itulisken Musa bekas penuruh Tuhan sebagai dasar ntah pe prinsip hidup man kalak Israel si nandangi bengket ku Taneh Perjanjian. Kalak si nandangi bengket ku Taneh Perjanjian e mekap kalak Israel si tubuh i bas perdalanen i Mesir nari, jadi kalak Israel si berbeda ras kalak Israel si nggeluh denga i Mesir. Penting kal pengajaren kerna kerja rani e, e maka sidah detail kal ntah pe megermet kal Musa nuliskenca. Beligai 7 minggu i bas kam menaken rani. Ertina, 7 minggu kenca mulai rani i je me ibahan pesta ntah pe kebaktin kerja rani. Tujun kerja rani guna pehaga Tuhan, la lit si deban. Kerja rani adalah untuk memuliakan Tuhan. Lit dua syarat si banci sidah i jenda i bas kita nehken persembahen kerja raninta. Si pertama e mekap persembahen alu ukur meriah, si peduaken e mekap buena rikutken pasu-pasu si ibereken Tuhan man bandu. Kekelengen Tuhan, persembahen kerja rani arus ilakoken alu ukur meriah. Kai ukurenna ukur meriah? Sada ngenca, e mekap erdeherna hubungen si mere ras Dibata, Bapa si mada si nasa lit. Jadi, persembahen kerja rani alu ukur meriah ertina lit tergejap pasu-pasu ntah pe pemere Tuhan, banci kita rani. Labo banci ukur meriah ipaksaken, senina ras turang, janah banci jadi masing-masing kita pe labo metehsa apakah ukurku meriah ntah lang sanga aku mereken persembahen kerja raniku. E maka ukurenna seh kal sangat spiritual, e me kap erdeherna kin siakap banta ras Tuhan si Mada Kuasa e i bas kita mereken buah kerja rani e? Em ia ukuren ukur meriah i bas ateta mereken persembahen kerja raninta. Sipeduaken, kekelengen Tuhan, e me kap buena rikutken pasu-pasu si ibereken Tuhan man bandu. Uga ka ngukursa, kai sukat-sukatna buena persembahen man Tuhan arah kerja rani e, ukurenna pe seh kal teologisna. La terukur alu ukuren doni, tapi si mere ngenca ngetehsa. I je ibutuhken penyerahan diri secara total man Tuhan, asakai pe cocok nina Tuhan, sue ras pengejapenndu nandangi pasu-pasu Tuhan si daku. Jadi, tep-tep keluarga menentuken jumlah buena persembahen kerja ranina, la lit si salah asakai pe, si penting palasna e me kap pengangkan nandangi pasu-pasu Tuhan man banta rikut pe ras isi jabunta. E maka, kekelengen Tuhan, adi siperdiateken i bas kita nehken kerja raninta i bas tahun 2026 selaku warga gereja si ertanggung jawab, kerina kita iajuk guna banci ikut i bas pesta kerja rani i bas tahun enda. Banci kita rani ntah pe dahin i bas geluhta, sebab Tuhan tetap si nampati kita. Ingetlah kita pernah terpuruk, tapi Tuhan si nampati kita i bas kerina kecibal situasi kegeluhenta. Ngikuti kerja rani, kekelengen Tuhan, arus alu meriah ukur, ukuren meriah ukur e me kap uga kita ngejapken kedekatenta, hubungenta ras Tuhan. Erkiteken sigejap kal Tuhan temanta, si perdiateken kita ras Ia me si mere pasu-pasu ku tengah-tengah kegeluhenta, e maka alu keriahen ukurta, ikut kita muat bagin i bas kita ngikuti pesta kerja rani i bas tahun 2026 enda. Tuhan nge situhuna, kekelengen Tuhan, si ngundang kita kerina guna ikut ku bas pesta kerja rani tahun 2026. Ula mekarus, ula menggo i bas kita ngelakoken pesta kerja rani, tapi silakokenlah enda kerina, kekelengen Tuhan, alu dem mengataken bujurta man Tuhan, i bas kita ngejapken belinna keleng ate rikut pe ras pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah geluhta, bage pe ku tengah-tengah jabunta. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ibegiken kami i bas paksa enda. Bapa, Kam tetap si mereken gegeh kengasupen man kami kerina selaku warga Gereja Batak Karo Protestan, i bas kami ersikap guna banci kami ngendesken persembahen kerja rani kami i bas tahun 2026 enda. La lit gegeh kengasupen kami, Tuhan, seakatan gegeh si rehna i bas Kam nari, maka Kam tetap si mereken kengasupen man kami, waktu man kami, i bas kami mereken persembahen kerja rani kami si mehulina man Tuhan, sebagai tanda pengataken bujur kami man baNdu, i bas kami tetap gejapken uga belinna keleng ate bage pe ras kiniulin Tuhan, rikut pe ras pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami. Pasu-pasu kerina kesehatan kami ras kerina pendahin kami, rikut pe ras kerina isi jabu kami. Malem ate kami, Tuhan, geluhken geluh kami i babo doni enda, adi Tuhan Yesus tetap jadi andalen bas kerina dampar geluh kami. Bujur Bapa, reh kami man baNdu i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari, kekelengen Tuhan, siendesken persembahen kerja raninta i bas tahun 2026 enda si mehulina man Tuhan.